Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kita kepada Allah, bersalawat kita kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, dunsanak Minang, basuo kito di Baliak Banagari. Pado kasampatan pado kini ko, kito alah basamo jo Mak Datuak Pangulu Marajo. Jadi tema nan akan kito ambiak pado kasampatan kini adalah nan tatingga ciek lai, Mak Datuak. Betul ya. Mengenai Sitinah, poin nan terakhir itu mengenai adab jo sopan. Jadi rancaknyo kito lansuang sajo ka topik nan terakhir ko, Mak Datuak, ya, mengenai adab jo sopan ko. Baa ko caro mangarajoannyo, mampraktekkannyo di Minangkabau ko, Mak Datuak? Baiklah, Mak Datuak. Kito mulai sajo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sarupo nan lah Mak Datuak sampaian, karano di dalam pambelajaran Sitinah nan sajauah kito mampalajari, ado ampek parakaro: sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, adab jo sopan. Ya. Alhamdulillah, nan tigo partamo lah cubo kito uraikan, walaupun ndak hanyo sebagai dasar-dasarnyo sajo. Jadi tatingga ciek, adab jo sopan. Kalau adab jo sopan arahnyo atau manyangkuik ka sikap atau sikap awak bakarajo atau sikap awak sahari-hari, nan sopan ko dek sikap awak tu lah rancak mancerminkan ka sopan awak tadi, kesopanan awak tadi. Ya. Jadi kalau awak lah bersikap baik, biasonyo kan nampak awak sopan di urang. Ya, ya, betul. Ha, jadi ndak bisanyo dipisah sikap jo adab, adab jo sopan tadi. Nan adab tu adalah sikap awak sahari-hari. Dek sikap awak ko lah baiak, sacaro ndak lansuang nampak awak tu sopan dicaliak urang. Betul. Ha, jadi sabananyo, Mak Datuak, nan Sitinah tadi, sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, adab jo sopan, itu ampek parakaro nan indak bisa dipisahan. Bisa bana awak, lah elok bana awak Sitinah, sambah jo titahnyo, taratik jo majilihnyo, lelo jo tampannyo, adab jo sopannyo ndak tabawoan, nan tigo ko nyo ndak manjadi kuaik. Iya, iya. Aratinyo nan ampek parakaro tadi, nan Sitinah cako, mambantuak akhlak awak di Minangkabau, caro jo adaik Minangkabau. Sabananyo jo adaik Minangkabau ko, kalau awak larian ka adaik basandi sarak, sarak mangato adaik mamakai, nan dipakai adaik ko sabananyo parintah dari agamo, dari sarak tadi. Jadi, nan Sitinah di Minangkabau ko, manjurusnyo mambantuak atau tertujunyo ka akhlak urang Minang itu sandiri. Jadi, kalau di Minangkabau, urang ko dikecek ndak basitinah, iko parah bana ko, Mak Datuak. Tu parah bana tu, samo awak ko ndak ado akhlak, ndak baradab lai gitu. Nah, jadi mangkonyo ampek Sitinah tadi, yang ampek tadi tu, ndak bisanyo dipisah, sajalannyo katigonyo, kaampek-ampeknyo tadi. Ampeknyo, iya. Sambah jo titah, sabalun awak sampaian, itu namonyo sambah, sarupo awak japuik saketek ka balakang. Iya. Apo nan ka kecekan tu masih jadi dalam pikiran, itu baru namonyo sambah, lah kalua nan di pikiran tadi, nan ka disampaian tadi, mah namonyo titah. Jadilah titah. Taratik jo majilih, baa caro manyampaian tadi, nampak awak maradeso dari situ. Iya. Lelo jo tampannyo, bakecek diulang saketek, mancerminkan lo nyo ilmu tu ka wajahnyo. Baraso memang inyo memang lah punyo Sitinah, lah adabnyo lah bagus, lah elok, sainggonyo dari wajah tu nampak dari tampannyo. Baru nyo jatuah beko tambahkan nan kaampek, yo sajalan jo sabananyo, Mak Datuak. Jadi kalau itu tu nan tigo tadi disikapnyo lah nampak rancak sakali. Iya. Lah sikap itulah, baanyo jo nan tuo, baanyo jo nan bundo, baanyo jo masuak ka rumah, sagalo macam, lah sikapnyo tadi, kalau nyo dikarajoan jo ilmunyo, nyo lah otomatis nyo lah nampak di urang, "Eh, sopan bana, oh, tuan tu ah. Iya. Sopan bana si Sutan tu ah," gitu. Itulah kiro-kiro, Mak Datuak, kalau nan adab jo sopan tadi. Aratinyo, pambalajaran dasar Sitinah tadi tak lain hanyo mambantuak akhlak di Minangkabau, caro jo adaik Minangkabau. Jadi adaik Minangkabau ko, inyo mamakainyo, Mak Datuak, karano iko parintah agamo. Dipakai sacaro dijalankan agamo ko jo caro adaik awak di Minangkabau. Mungkin itu sajo, Mak Datuak, untuak sekedar adab sopan tadi. Mungkin Mak Datuak kok ado nan rasonyo nan ampek tadi, karano iko ko lah awak cubo uraikan sepintas dari ampek parakaro tadi, kok ado nan takana dek Mak Datuak, silakan Mak Datuak tanyo. Jadi, adab jo sopan ko, ko jo tigo lai poin-poin dari Sitinah ko tadi, Mak Datuak. Iya. Kan memang ndak bisa kito pisahan. Betul. Kalau itu tu memang alah sayang sajalan kaampek-ampekannyo. Iya, betul. Samo pantiangnyo sadonyo, samo paralunyo. Nan adab jo sopan ko, Mak Datuak, kalau kini kito caliak. Iya. Nah, kito caliak kini. Kan lah samo-samo nampak dek awak, baa adab jo sopan anak ka urang gaek, dari ketek ka nan gadang, atau nan gadang ka nan ketek. Kan agak kurang nampak dek awak kini ko, Mak Datuak. Tapakai Sitinah tu agak kurang tapakai kini mungkin. Nan nampak-nampak di awak di nagari ko, atau di, iyo, di nagari kini ko lah, gitu. Di ma taicinyo ko, Mak Datuak? Baa caro awak mangaja adab jo sopan ko tadi? Kadang duduak ambo di kadai, ado nan ketek-ketek ke, nan bujang-bujang ke minum. Kadang kakinyo kateh, jan lai ka disaponyo wak. Jan lai ka dibasuannyo wak. Nak doh nyo mainguang ka awak tu dah. Iya, iya, iya. Jadi, baa mukasuik ambo tu, terlepas kito lah mambahas ko kini, baa usaho mungkin ko, Mak Datuak, awak mangaja ko. Kok lah kadang kok lah talonsong bana ko ndak? Kok lah jadi parangai lo dinyo beko. Betul, Mak Datuak. Baa manuruik Mak Datuak, kiat-kiatnyo nan rancak kito mangaja ko baliak ka, maambiak ko baliak, bia nan adab jo sopan nan lah diusahoan dek inyiak-inyiak kito dulu. Iya. Saisuak su dulu alun canggih nagari ko lai do, alah akhlak ko ko nan jadi sabuah patokan di nenek moyang awak dulu. Betul. Nah, kini awak lah canggih, tu nan taici dek awak, Mak. Baa nan rancak manarimo Datuak, caro maampuannyo baliak. Kito cubo baliak ka balakang, Mak Datuak. Sarupo nan lah kito cubo uraikan di awal. Kito bacarito dulu. Babaliak banagari manuruik pamarintah Sumatera Barat cako. Oh, iya, iya, betul. Babaliak banagari tu babaliak ka surau. Jadi, kalau memang iko ko bausaho kito basamo, untuak babaliak ka surau, aratinyo mampalajari baa sistim pambalajaran di surau saisuak. Ambo raso bisa, Mak Datuak. Walaupun mungkin sacaro balambek-lambek, iya, tapi kan basuo juo pituah. Utang diansua mukonyo ka lansai. Iya. Jadi, barang sesuatu karajo kalau ndak dikakok, tantu ndak masudahnyo. Betul. Aratinyo, iyo, batua-batua kito bakarajo samo satu sama lain, niniak mamak, alim ulama, tau cadiak pandai, nan tuo-tuo, nan marasonyo punyo ilimu untuak iko, ndak sagan-sagannyo harusnyo malakukan perbuatan nan baiak atau pambalajaran nan baiak cako. Itu kan babaliak ka surau, itu kan kato kiasan sajo, Mak Datuak. Artinyo, urang tuo-tuo tu siapnyo malakukan itu, bersedia ikhlasnyo mangarajonyo, walaupun itu di lapau, walaupun itu di ma sajo, nyo disampaiannyo lah ilimu-ilimu nan bantuak iko. Kan ndak harus di surau, ndak harus lo di rumah sajik taruih. Di ma sajo buliah. Di ma sajo buliah. Karano memang yang baiak itu tu harus, kalau ndak disampaian, bak kecek Mak Datuak tadi, kini nan mudo kadang-kadang duduak di lapau, kurenahnyo ndak bakatantuan. Akhianyo lalu di muko urang tuo bantuak kagadang-gadang sajo. Iya tu. Nah, iko ko kalau abian awak bersikap diam, atau tentu biko ndak ado, ndak akan pernah tercapai atau basuo nan apo nan awak inginan. Iya, iya. Karena memang banyak taraso gitu, Mak Datuak. Kalau Sitinah ko lah kanai, memang sagalo aspek di iduik ko kanai dek nyo. Agak awak berkendara, kalau ndak basitinah, ndak bataratik tu mah, amuah bacakak di jalan. Balanjo bantuak itu pulo, ndak bataratik, ndak ado akad sagalo macam, ndak bakarilan lah, basiarak lo jo urang balanjo, urang balanjo jo urang manggaleh. Jadi memang sangaik, sangaik paralunyo koko kito apuan dari ketek, ya, Mak Datuak, ya, dipupuak dari ketek, supayo di saat generasi Minangkabau koko nyo lah gadang-gadang nanti atau nyo lah kalua, ka ma se awak pai, insya Allah bisa ditarimo. Kan itu, Mak Datuak, ya. Bisa. Dengan pembelajaran Sitinah tadi, Mak Datuak, kan kalau kito simpulkan masalah syaratnyo adalah akhlak. Kalau akhlaknyo baik, Sitinah ko lah dipahaminyo, sacaro otomatis, Mak Datuak, hablum minan nasnyo tajago, Mak Datuak. Oke, insya Allah, ya. Tajago tu. Dengan sacaro ndak lansuang, sacaro ndak lansuang nyo tajago hablum minan nasnyo. Karano nyo lah basikap, kalau urang tuo bantuak iko, jo nan mudo bantuak iko, caro manyampaian apo nan takana nyo jo caro nan elok. Duduaknyo jo nan tuonyo lah sopan, sikapnyo tadi lah baik, lah tampan dicaliak urang. Wah, raso Mak Datuak, kok ka ado juo urang berang ka nyo, berarti urang sakik lah tu. Ah, tu Mak Datuak tu. Kurang sihatnyo lah tu mah. Mungkin duo parkaro tu, Mak Datuak, kok ndak sakiknyo, kok ndak tasapo tu mah. Ah, tasaponyo mungkin. Mungkin itu, Mak Datuak. Ah, jadi, jadi, Mak Datuak. Dunsanak Minang, alhamdulillah, poin kito nan kaampek dari tema Sitinah ko, adab jo sopan, alah salasai pulo kito bahas sakiro-kiro jo Mak Datuak Pangulu Marajo. Mudah-mudahan apo nan alah kito sampaikan di ampek poin Sitinah koko manjadi manfaat dek kami, sarato dunsanak Minang nan basamo, dan bisa kito amalkan di kehidupan kito nan sahari-hari. Akhir kiro itu, Mak Datuak. Tambahnyo saketek, Mak Datuak. Kan nan Sitinah tadi, Mak Datuak. Kalau di adaik Minang, pituah Minang sangaik banyak kato-katonyo yang mandukuang atau mambuek Sitinah ko manjadi labiah kuat. Umponyo, pituahnyo umponyo, baa nan adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, baa caro mangecek yang baiak tadi, kan alah awak bukak jo saketek, saketek di awal, di awal awak duduak baduo. Ah, sangaik banyak, Mak Datuak. Mungkin nan awak urai nan ampek parakaro Sitinah cako, itu hanyo dasarnyo sekelumit bisa dikecekan, itu, Mak Datuak. Kalau dikambang mungkin basuo waktu itu, Mak Datuak, dikambangnyo saleba alam, Mak Datuak, dibalun saurang kuku. Nah, saurang kuku tu adolah akhlak itu. Akhlak tu memang itulah tiang utamonyo kalau untuak hablum minan nas, kan. Mungkin itu, Mak Datuak, sekiro-kiro, kalau rasonyo kurang tapek, yo, alam gawa, manusia kilaf. Allah nan kadim, Mak Datuak. Yo, bari maaf, bari, Mak Datuak. Sama-sama, Mak Datuak. Terima kasih banyak, ya. Sama-sama, Mak Datuak. Alhamdulillah, dunsanak Minang, topik kito pado kesempatan kini alah salasai. Insya Allah, di kesempatan berikutnyo, kito bahas baliak jo Mak Datuak Pangulu Marajo tema-tema menarik lainnyo di seputaran baliak banagari kito di Minangkabau. Banyak maaf, kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.